ए पंचड़ा ने उड़ी ने जाजे पावागढ़ रे, महाकाली ने जैन की दो गरबरा मेरे। काऊ काकी, कई गई थी काऊ? अरे रूपली, तू कदी आई? कई व्यो? अरे कई कोनी, मु तो यूं आई थी कि मैं थोड़ोक धणो सही रह्यो तो जंती आई मु तो। हो, लई जा, नारो धणो ये। अबार क्या खेते मारे लागी रिया थी तो? अरे खेते मारे तो काम सब निपटाई गयो, खाली उनका भाई जी है बीजा का, जो वी वहाँ खड़बूजा में पानी मेली रिया, वहाँ पानी पाई रिया वहाँ खड़बूजा है। ने मु तो वहाँ खाली थोड़ी घणी देर चल जाऊँ, वहाँ रोटियाँ दी ने जाऊँ। ने ये उगलो पड़ो बाने वहाँ, जो थोड़ी कई पानी आनी आवे तो वहाँ देखी लूँ, ने न्यू बक्के कर दूँ, ने गाय डांडो आवे तो भगई दूँ, न्यू चल जाऊँ मु तो, काम तो सब निपटाई गयो। हाँ, वो माके निपटाई गयो, जो हो रह्यो, अद्धी निपटाई गयो, टेम से रेजवा। हाँ, निमकार मारे के हुणा में यो बार की के गणा गई, 1000 रुपया, 1000 रुपया मलेगा, सब लुगाया है मीना का। कई काया? हाँ, वो मारे हुणा में आयो, के लुगाया है गणा गई शिवराज सिंह मामा जी की, हाँ, मोती यो, 1000 रुपया मीनो मिलेगा, लाडली बहना योजना मीना का 1000 रुपया हगरी लुगाया है मिलेगा, जो फार्म भरी रिया है ने। कांके कागज पानड़ा मांगी रिया ने भरना फार्म ने पसे आगा पया। अच्छा, तो मतलब हगरी लुगाया 1000 रुपया मिलेगा यूं? हाँ, 1000 रुपया मिलेगा नी, या जो कागज पानड़ा मांगी रिया, सब देना पड़ेगा। हाँ, ये कांके ये समग्र आईडी का नंबर ने, आधार कार्ड का नंबर ने, मोबाइल नंबर ने, वो कांके ई केवाईसी ने, ई केवाईसी ने, नरा ये नरा रगड़ा, ये पूरा करना पड़ेगा, फार्म भरना पड़ेगा, जदी ने आगा वी तो। तो कई थने भर दिया कि ई फार्म ने, ई केवाईसी ने, ई सब भर दिया कि थने? क्या भरिया हो? मारा बना हाल तो ई भरवा जाओ जो वहाँ बेटी तो अतरी पड़ली, मना कापी ने जाओ, मनती बेला बेरा वी ने वहाँ चल जावे ने, अपना नंबर ही नी आवे ने, दपोर वई जावे ने, वहाँ ने, कंदन सूटी बसी जावे ने, मारे ये हाल क्या वया? अच्छा, तो ये कागज पाना ने क्या देना पड़ेगा कई लड़ी? यो कटे देना, पछी पैसा कुण देगा आपणे? अरे, आपणे गाम में गई है नी, पंचायत वाला ने ये सब करिया। वणा देना ई कागज पाना, ने वी कंप्यूटर द्वारा आगे भेज देगा ना, अपने खाता में पया लग देगा। अरे हाँ रे, मो तो कई मालूम कोनी, अनका पिया भाई जी ने तो सब खेता मारा में लगी रही, कड़बू दबाव में। ने मु कहूँ वणा है, जो के कई आगा ने, कदी आगा ने, न्यू ने मो तो टेम कोनी, न्यू करे, जो मु यूं कही रही, के तू थारे भरे के फार्म जो मने कही दीजे। अरे, कई भरवा जावे, आपणे घरे ही आई रिया के। हाँ, ये भरवा वाला, ये पंचायत वाला नी भरवा ई रिया आपणे। ये मोबाइल नंबर दी नी, ने फार्म ने, ये केवाईसी ने कणा के करनी, ये कर देगा ई। घरू घरे ही रिया। हाँ, ने हंडे आपणे एक यो खातो भी खुलाणो पड़ेगा, कणा कशो, डीबीटी वारो, डीबीटी वारो। टीबी? अरे टीबी तो बीमारी रे वा। टीबी? अरे टीबी कोनी, डीपीटी, डीपीटी वारो खातो। वो खातो खुलाना भी के जदी सुन में पया आगा, जो खुलाना पड़ेगा आपणे गाम में पोस्ट ऑफिस वाला पे, वहाँ खातो खुलाना। अच्छा, ने और क्या करना? और कई कोनी, पोस्ट ऑफिस में डीपीटी को खातो खुलानो, नी पंचायत वाला आपणे घर आगा, जो आपणो फार्म भर देगा ई, लाडली बहना योजना को, नी केवाईसी कर देगा। ने वाह, ने पसे सरकार लाकेगा जदी पया आई जागा। अच्छा, हाँ ए, हवरे एक-एक हजार रुपया लाक्या करे हर महीने? मु तो कहूँ दो-दो तीन-तीन हजार रुपया लाके तो और हवरे। 1000 रुपया ती का पूर पड़ेगी? अबे दो-दो तीन-तीन हजार नी लागी सके। सरकार ने जतरा की योजना करी के 1000 तो 1000 ही लाकेगा वी तो। वाह, तू जदी यो कणा कशो खातो खुलाड़े कोनी गई पोस्ट ऑफिस में, जावे तो जदी मन कह दीजे यार, क्योंकि कागज पानड़ा सावे ने जावे जदी मन कह दीजे। अरे, ज्यादा कोई कागज पाना थोड़ी है, एक तो आपणे आधार कार्ड की फोटो कॉपी, ने समग्र आईडी की फोटो कॉपी, ने आपणा मोबाइल नंबर, बस ये तीन चीजें चाहिए और कई चाहिए। ने का पासे मार पे तो मोबाइल ही कोनी तो पासे। मोबाइल कोनी तो थाके अणा बाप पे वेगा के, वणा बाप का मोबाइल नंबर दे दीजो, जो वणा पे एसएमएस आई जागा, ने वी डाल देगा, ने वणा के फार्म भर देगा। ए हाँ लड़ी, तू बताया कर रे, मो मालूम नी पड़े। हाँ। ओ, कई बात कोनी, बता दूँ। तो पछे ये पया मतलब हगरी लुगाया मलेगा न्यू, मतलब आका ही भारत में लुगाया मलेगा के क्या क्या मलेगा? कोनी, कोनी, आका भारत में थोड़ी गई, आपणे मध्य प्रदेश में शिवराज सिंह जी के यहाँ। हाँ, मुख्यमंत्री कोनी शिवराज सिंह जी मध्य प्रदेश का? यहाँ की योजना है तो मध्य प्रदेश वाला मलेगा। हाँ, मतलब आपड़ा मलेगा? हाँ, आपड़ा तो मलेगा के, आपी तो नीमच जिला में रही जाएगी। नीमच जिला में, मंदसौर जिला में ना रही जाए, आपी तो यहाँ आपड़ा तो मलेगा के। ना, ना, दर्शक ही मलेगा कि नी मलेगा? हाँ, अणा मलेगा, ये मध्य प्रदेश का वेगा तो। अणा ने केवाईसी करी वेगा, खातो भरिया वेगा, ना खाता नंबर ने, सब फार्म भरिया वेगा, तो अणा मलेगा। हाँ, तो दर्शकों, टीबी, केवाईसी, कणा कसी वाईसी कर लो, ने खाता खोली लो, टीबी का, डीपीटी कणा कसा ही, हाँ, ने फार्म भर दो, ताकि 1000 रुपया आगा। भरियो कि नी भरियो थाने, पहला न्यू बताओ माय कमेंट में, ने, हाँ, ने वीडियो ने लाइक करो, अगलो पार्ट जल्दी आगा नको।